पत्रिका आती थी, मैं जिमने जाता था, शाक पूड़ी खाता था, मगर अब नहीं आती, मगर अब नहीं आती। शाक पूड़ी की हर आती, लड्डू बापला की हर आती। कब तक आएगी पत्रिका तू, कब तक आएगी पत्रिका तू, जिमने की हर आरी, जिमने की हर आरी, शाकपुड़ी की हर आरी, शाकपुड़ी की हर आरी। अरे मांग्या, ये आखो दन गरज बेणु है। नी आखो दन तो कम ती कम दो तीन घंटा कूड़े सालो, वी ढांडा भूखे मरी गया। जा जाइन हुकलू लाग जा वणा। अरे हायो मालूम है, रोज मुज लाखी रो। कई एक दन मु क्या घरे रही गयो तो अणा दस वात हुणाई दी। हाँ, हाँ, बड़ा सत्ता बन रहा। रोज तो वहां जाइन ढांडा मु हमार रो। नी बस एक दन हमारी लाया है, कई रा के, रोज मु हमार रो, रोज मु हमार रो। अच्छा बताओ, कदी हमारे था? कदी हमारे? क्यों के कदी नी हमारे, जन दन क्या जिम्मा न चली गया होगा नी, वन दन भले हमारी आवेगा थे। अरे भाई रे, जिम्मा रू नाम मत लो। घणी हर आई री जिम्मा री। जिम्मा री हर आई री, जिम्मो घरे। रोज घरे जिमणू कर रो मु, रोटा शाक रू। अरे अणी जिम्मा री नी यो, मन तो वणी री हर आई री। काजू कतली, गुलाब जामुन ने मावा बाटी, शाक पूड़ी। न्या थन मावा बाटी ने गुलाब जामुन खावड़ू न्या तू न्या। टेम पे ढांडा हमारे कोनी। ने बस अणा तो जिम्मा रू कही दो, नवी नवी सीजा खावा रू कही दो, पया वगाड़ा कही दो। ओहो। अच्छा, अबे न्यू मन बताड़ो के अबार गाम में दो विवाह साल रहा है, वणी शांत्या र वहां ने वणी कैलाश र वहां। तो कदी वणान जिम्माड़्या था कि नी जिम्माड़्या था? थने मालूम है कि आपणे घरे कशी रीत नी वई है, तो वणान कैते जिम्माड़ दांगा आपणे? हैं? कैते जिम्माड़ दांगा? बोल। आपणे घरे अबार तक एक रीत नी वई है। अरे, न्यूज कही दो नी, थाणो आखो खानदान कंजूस थो। मान लो, अगर वणा शांत्या रे वणा कैलाशा घर रान थोड़ुक जिम्माड़ देता, एक एक जणा रू भी कही देता, काम पड़्या भी, अणा पेली रीते भी आपणा हाकटमू कही देता। ते नी हाकटमू तो एक जणा रू तो कहता, तो मु सल जातो जिम्मा ने। पर नी के, क्याही नी कीधु जिम्मा रू, पर रिटर्न करिया ना है तो कई। अरे हाँ रे, जिम्मा री हर तो मने आई री यार। वास्तव में पछताई रो मु, मु न्यू शौक ती भी कई रीत राख लेतो नी तो हो रहतू यार। अबार स्थिति देखता तो आपणे अणी साल में क्याही जिमणू नी आयु यार। ई दो विवाह आखिरी वंच्या, ने अतरा विवाह निपटी गया पर जिमणू क्याही नी आयु। अरे यार, मने भी जिम्मा री हर आई री यार। क्या री पत्रिका ही कोनी कि आपणे गाड़ी बइन साला जिम्मा ने। नी गाड़ी पे पगे पगे सल जावा काम पड़े। एक काम कर, कूड़े जाइन ढांडा न हुकलू लाग दे। जिम्मा री हर तो सब ने आगा। जा, जा कूड़े जा। अरे हाँ, जानू है, मारे अरमाना पाणी फेर रहा फोकट। पेला किन जिम्माड़े कोनी खुद रे घरे। ने अबे के जिम्माड़ेगा दूसरा जिम्माड़ेगा, ले कोई जिम्माड़े थाना न्यू फोकट में। सालो, काम धंधे लागा। यो केरू गाड़ू आयु भाई? कई मालूम कण केरू है? बद्री काकसा, राम राम। अरे हाँ, हाँ, हाँ। कई तर आज आई गयो? ये जीप के नी लायो? अरे यार, जीप तो मु लायो हूँ नई, तो एरा पेड़ा वंटी रा, हंजे तो आणू है लेवान। हाँ, जरूर आवांगा, जरूर आवांगा। ने मांग्या, तू ही आजे हो। हो भाई, जाऊंगा। हाँ, मु जे पूछ रो तो काकसा, आपणे यो निम्मड़ रो फीडर बंद पड़्यो कई? का? अरे, मैं अबार कूड़े गयो तो वही लाइट नी साल री थी। फिर मैं लाइनमैन में फोन करो, तो फोन ही तो किरो। तो थान मालूम कई, कई चेंज होगी कई लाइट? अरे नहीं यार, लाइट तो 1 तारीख ती चेंज होएगा। हाल तो मलक दिन बाकी पड़्या, आठ नौ दिन। एक बार और फोन करीन पूछजे, देखा मारे यहाँ मेथी में कई ना लक्षण में मेल नी है। वाह, ठीक है, मैं पूछ लूंगा। आजो नी, दो ही आजो। हो, हो। का रे मांग्या, का निम्मन रो फीडर बंद पड़्यो कई? मने के मालूम? आ तो जा नी देखी ना, या कई गोटी गड़ रो। जा, कूड़े जाजे, ढांडा हमारजे। ढांडा भूखे मरी गया वेगा, जा। अब एक काम करजे, हांज रो दूध भी काढ़ियाजे, फिर मु नी आऊंगा वहां। मैं कोई मंदिर का घंटा हूँ? हर कोई आइन काम देतू जावे, देतू जावे। कई कीधु? अरे और कई भी कही सकूं मु, बेचारो गरीब आदमी कई भी कही सके। अरे दुनिया में कोई केरू नी वेवे। जहाँ तक क्या रिश्तो न राखोगा न थे, वहां तक कोई थाना जिम्मा रू न केगा। अणती को गाम में रिश्ता बनाओ। हाँ जा जा, कूड़े जाइन काम करो। हमें तो लूट लिया रिश्तेदारों ने, हमें तो लूट लिया रिश्तेदारों ने। क्या कहे अब इन रिश्तेदारों को। मुझे बारूद से बदला लेने जाना है, मुझे ढांडे को हुकला खिलाना है, मुझे ढांडे को हुकला खिलाना है, मुझे ढांडे को हुकला खिलाना है, दूध भी निकालना है। राम राम।